Kiambote, kiambote kwa kanda dia Ne Kongo. Wau, ikele kulukamba vo mazono, mu mambu nga tukala. Dia 26 de junho, de janeiro, desculpa, 2019, tukala ye lukutakanu mazono. Kanda ditoma kwiza. Lendi kuluvuna ko. Kanda ditoma kwiza, akwiza kibeni, tukala ye koko. Ampangi zame, mu lomba ngininanga kwa kanda dia ukulu dia Ne Kongo, mwa ukulu luninanga. Apacha Bora, honorable Apacha Bora. Manu Mayavangwa, o padre Mayavangwa, Lausanne, Suisse. Mu kamba ngininanga kwa kanda dia ukulu. Manu Zakaria Mayala. Mu kuna koko di ngininanga Manu, mu kuna kambi ngininanga e kanda, moko ye ngininanga vo lukutakanu lwa zono atu akwiza, e fulu kutu se ye fioti. Ankaka kutu, ezi lwaki kwaku nzo vo, mbuta muntu eto, ku salu tutuka. E voilà, ye mvula mpe donc, tulweki kwaku, eno luvaikidi kala, e feto yeto tufwete kumona tubaki matamba. Ya kembe vo mono mu nzo ngininanga ngina sisi yuma kwa nzo, e kuma mpangi eto yakala Justino Mpaka, unu diambu di aniversário, donc fwete kwenda ku Leyton. Kuna mambu ma mpangi eto Justino Mpaka vo, ah, mbuta muntu, fwete kutuvingila. Ah, mbuta muntu, tukwiza kwaku nzo. E zono, ntangu tutukidi kuna reunião, ankaka mpe ezidi diaka kwaku. E kanda ndambu akwiza kwaku nzo. E momo malavu nga masala kuna festa de dezembro. E malavu, e ndambu, atu akwenda zau, malavu mankaka, ye kwiza zau kwaku nzo. E mavinho, e malavu mamengi nga makala, ye kwiza zau kwaku nzo. E dio kanda dia ukulu dizidi kwaku, e o atu ezidi atrasado ku mambu, akwiza kwaku nzo. Tuvwanda kwaku donc, mpaikisa mo malavu ezo kela ze vinho. Ya ilumbu ya ukulu tukwiza kwaku nzo, kuna noite nanga yo kela kuma vo, mambu ma kanda takwizila ma reunião. Tuvwanda kwaku até meia-noite, ampangi zame, diambu dia sivika. E o atu ezidi zono, nana aezidi atrasado, tukwiza kwaku nzo. Mvula 20 kikundi nanga kia wavwandanga, dila kumosi, nwina kumosi. Mambu ma reunião, tala monamonanga kuna internet kansi, kabaka ntangwa ya kwiza ko diambu dia salu, kansi zono amona vo, ah, mbuta muntu, tufwete kwiza kaka. Tukala kwaku nzo. Diambu dia sivi awa ole. Ezidi atrasado ye mpangi zozo nkaka. Akele kuna reunião ezidi kwaku, tuvwende ampangi zame. Kinga nze, yandi irmão António Matsiza Tambi, e António Kalukembi, awa ole alwaki kwaku nzo. Nana nga akele tarde kuna reunião. Ntangu ezi lwaki kwaku nzo tuvwende, ya veni matamba, ya mpangi ze nkaka akele atukidi kuna reunião, papa kimfumu, irmão Alinho, Ludiezi, o irmão Godinho, e tukulu kwaku nzo nga tukala. E mpaikisa zozo kela ze nkaka zivinu nga tisala vo, tweni nwa, tweni nwa, e watu twamokena. Wau diambu dia sivi, kinga nze yandi mpangi António Matsiza Tambi, ye mpangi ame António Kalukembi. Nana nga vwandanga vamosi, mvula 20, kazayaziananga e luvila ko. Ntangu tulweke muna moko kaka muna dio diambu die luvila. Yandi vo okala na pi. Yandi mpangi ame Matsiza Tambi vo, nge, António Lukembi, okala na pi. Oh, wau nge mbuta muntu, ke mambu, yandi diaka vo, e nge diaka butike nwa. Yandi mpangi Kalukembi vo, e nge mono nze mono mono vo. Yandi ndiona mpangi kwa Kalukembi vo, nge diaka butike nwa. Yandi vo: Kala na pi, mono mu vava nginina. Yandi Matsiza Tambi. Yandi Kalukembi vo: E nge diaka obutika e nwa. Unzeye mono e mono? Zeye luvila lwame mono? Yandi vo: Ah, kizeye luvila lwaku vo. Nge nani nge uninanga nge vo? Yandi vo: Ah, e mono vo, e ngeye vo. Yandi: Nge kunzeye ko, e mono Na Kifutila na Wembo. E mono Na Kifutila na Wembo. Yandi António Kalukembi twakamba e mpangi andi Matsiza Tambi. Yandi mpangi Matsiza Tambi vo: Mpangi ama, kala na pi. Kala na pi. E luvila tuvanika ngeye, luvila lwaku ngeye, yandi mpangi Kalukembi vo: Yoyo i luvila lwama. Kuna kingudi ama vo Kinanga Nlambu. Yandi mpangi Kalukembi. Yandi Macheza Tambi na kawa wowo vo: Kala na pi. E mono kukamba ngina vo: Kala na pi. Kima mu vo: E lo luvila lwame, tukukamba mono. E luvila lwame mono. Kifutila na wembo, i luvila lwame mono. E wau mono mu kuna tadika nginanga. E atu nga tukala vo: Oh. E wau eno lulakidi vo: Kima mu. E yoyo, e yo vinu twenwe koko. Nzimbu ze mpangi zeto ze festa ye dezembro. E wau nge vo: Kala na pi. E nge diaka vo obutika e nwa. Vinu vo nga nki? Yandi vo: Ka vinu ko. Kifutila na wembo, e luvila lwame mono. Yandi diaka vo, e mono diaka luvila lwama. Oh. Mbwene vo: Ampangi zame eno, ka lukele kizaya ko. Nana ludila nge vamosi, nwa nge vamosi. Ka lukele kizaya ko vo nge yandi mbuta ye nleke. Diodio i mfunu dia luvila. Ntangu twabokela, ntangu twakisunzula, fwete kamba luvila lwaku. Mwa kulu ilutila, na igubule diambu, kamba e diambu ku kanda, fwete kisunzula nge muntu vene nkumbu aku. Fwete vanika luvila lwaku, kamba e atu vo e mono, yayi luvila lwa. Na zaya luvila lwa saku, e ngudi aku, fwete vanika luvila lwa saku, luvila lwa ngudi aku. Lemvuka, e mpasi vo e wantu akulanda, azaya vo nge muntu kwe tuka. Nge muntu ke vata. Awu vo, ezidi ku reunião vo, atrasado kansi, ezidi kwaku nzo tunwini vinu, nkinga nze wakangalanga banzila vo akundi kwa wena, nkinga nze mbuta ye nleke. Ambuta vo na lukala luvila lumosi. Lusongele vo, nge yandi, kanda dimosi. Na vakala mwana nkento, ndiona kulendi kunsompa, lusongele vo ndiona mpangi aku. Lulemvuka mpangi zame, donc, e nkovola imbakidi. Twakala e kiese, twamona vo, ah, nana nga vana wole, luvila lumosi kwa nina, nga mbuta ye nleke. Avidi bike zezi nkumbu, ah, e ndiona mbuta ame, e ndiona mpangi ama kingandi vo, ni kutu. E wau yandi Kalukembi vo, e ro kalu, yandi vo, oh. E wau nge mbuta muntu, nkumbu ama Macheza Tambi, disongele nga kili na sasula. Yandi Macheza Tambi vo, ah, e nge nleke unina, e mono kilendi sasula ko. Yandi mpangi eto Kalukembi vo, yeka ye sasula. Macheza Tambi yozo, dia diambu di Macheza Tambi vo, ka imenanga wiku ko. I kandu a mbuta asisa kio. Ki Macheza Tambi koko. Ma ki Macheza Tambi kama, ka imenanga wiku ko. Momo i Macheza Tambi. E dio diambu tukukamba, i kandu a mbuta asisa. Diodio i nkumbu aku nge, nana unange mpangi ame vo kuzanga nsasa nkumbu aku ko. Yandi vo wau nge diaka nkumbu aku Kalukembi usasula. Yandi mono kivova ko. Nge osasula nkumbu ame, ku mono sasuli nkumbu aku ngeye. Tonwane vava vo, ah, Kalukembi. E mono ikwa kamba vo tata. Na lumona vo mambi makungu kala vanga mimenanga. Kadi kadi ko vo diambu die kiese kuna ntima mieno. Na dikala diembi, diembi, kaluke kalukembi. Muna dio diau ni dio diambu diembi. Na dikala diembi, difwete kala kaka diembi. Na dikala diembi, eno ka lwenda monika e kiese kuna dio diambu diembi. Kaluke kalukembi, kuna mambu mambi. I nsasa luku e nkumbu ane yandi, kaluke kalukembi. Ampangi zame, yasasula e zono. Eno kalukele koko, kansi kwaku nzo nga tukala. I dina vo, nzeye vo ankaka mona vo tuvanikini nzimbu, e zo nzimbu asumbidi malavu, tumona e dia. E wau nzimbu zi malavu ka zitwa mona kaka ko. Tusumba e malavu, malavu makala e koko. Nana mama nkaka ka tutomene matomesa ko, kansi malavu makwiza kwaku nzo. E zo malavu nga zisala. Atu tukwiza kwaku. Mu kina kwa kambi nginanga, vo malavu ka nzimbu zame ko. E mo malavu nga zisala muna mambu ma festa nga tukala yau muna décembre. Ikelanga mpaka e season va, até meia-noite. Vakala dia kwaku Madu Dário, ye mpangi eto nkaka Joselito. Au anwa e yo vinho, ye mpe mu kwa kamba vo, e yo vinho ka nzimbu zame ko. E zo vinho, e vinho nga zisala muna mambu nga tukala mau ma ze dezembro. E mpangi nkutu, e zono basidi zitambi, ka bwe bakidi zono. E zo nzimbu nga zisala, tuinanga zau. Nzimbu nga zivanika e mpangi Emmanuel Kialungana, Kialungilwa, nginanga zau. E zo nzimbu nga zivanika, 20 libras vanika e nani doki. E zo nzimbu se zenda mu caixa, muna salu ze nkaka. Muna mambu tukala zau, tukala mau muna ntangu itwa kwiza. Ampangi zame, diambu di mfunu nginanga diau di kamba ampangi zame. Wau twa kuna vwandila e mambu, e mpangi ame Dani Mbengi, Mandela kuna Suisse, ye mama Saloti, kimbote kieno. Nzeye vo mu landa luinanga e mambu, ampangi zame. Ka luvilakani ko vo mu kuna lombi tuinanga ku kanda diawukulu. Mokulu luinanga, o atu alandanga e mambu ivovanga e mono mama kanda. Diambu ki lukamba, lwenda bokeli. Lubokela, tumokena. Ngina ki lusasula vo mu lomba tuinanga kinzu kia mate. Mika mi mbwa lekela va kimosi, sikamena va kimosi. Tukala fulu kimosi. Tuzeye vo ankaka sala salanga, ntangu zankaka baka ntangu, kansi fwete sia e nkumbu. Mu kuna vaniki luinanga e contribuição. E zo nzimbu ka zidiuka ko. Mu kutu lukamba luinanga vo e salu kimonika ya e mvula. Tukala tukubama. Atu mu fwe ninanga. Kimbevo mu kuna moniki zininanga. E longo mu kuna fwe zininanga. Mamengi tuinanga mau. Ankaka vovana diaka vo kanda dia mwangana. Tuinanga ye ambuta kwaku, azeye kinkulu vo, enda vwandila e mambu, mawukulu matoma, e kimbeni kikatuka. Ya Ne Kongo, vo kulu sala e koko. Kanda dia Kongo, dia Ne Kongo, ka difwe ko. Yayi i nsamu nginanga yau, mu kuna kambi ya Ne Kongo. Lumingu lwambote, mokulu luninanga, lwenda bokidi luvanika e nkumbu zeno, lwenda vanika e contribuição, mpasi vo dia diambu dienda ku ntwala, lumbu baka e ntangu wizidi. Kimbote ku kanda diawukulu. Lutoma sala. Tchau.